Шуны Шоныта примитӧны гӧссезӧс Парма му вылын. Этноцентрлӧн площадка вылын пондӧтчӧ вежалунся программа. Эстӧн участниккезӧс гӧститӧтӧны национальнӧй сёянӧн, кипода морттэз мыччалӧны ремесло, чулӧтӧны мастер-классэз, висьтасьӧны легендаэз и тӧдсӧтӧны ас сямакӧт. Город Кудымкар, Коми-Пермяцкий этнокультурный центр принимает гостей с разных регионов нашей огромной страны, Российской Федерации, где компактно проживают коми народы. А форум мы проводим уже второй раз, и он проходит при поддержке администрации губернатора Пермского края в рамках реализации государственной программы «Общество и власть» и при поддержке Министерства по делам Коми-Пермяцкого округа и Министерства культуры Пермского края. Вопрос можно вот задать, пожалуйста? Все рыбы хвостом кверху. Это что-то символ какой-то? Ну, это символ не символ, но лично мне вот показалось, что хвостом кверху смотрится лучше. Может быть, медведь и ест их с головы, я не знаю, но, по-моему, он так и начинает. Панталам комиэсӧ миян ордын. Этнокультурнӧй центр примитӧ Пермскӧй крайись, Коми Республикаись да Кировскӧй областись делегацияэз. Россияись отирлӧн культурнӧй наследиелӧн годӧ Кудымкарын чулалӧ «Народы Коми. История, культура, сотворчество» нима этнокультурнӧй форум. Бур лун, дона ёрттэз! Видза оланныд, дона ёртъяс да гӧстьяс! Добрый день, дорогие друзья, уважаемые участники форума «Народы Коми. История, культура, сотворчество». Нам предстоит в очередной раз погрузиться в мир истории и культуры народов Коми, еще раз напомнить о наших общих корнях, о том, что наши народы являются частицей нашей общей Родины, многонациональной России. Торжественнӧй приветствие коста юраліссезлӧ козьналӧны пэляннэз, коми-пермяцкӧй культуралісь жемчужина. Бытует такое поверье, что если подуть в одну трубочку пэляна, то дела пойдут в гору. Давайте попробуем. В одну. А если подуть и во вторую трубочку, здоровье прибавится, и жизнь пойдет на лад. Меным тӧжӧ зэв нимкодь талун тані лоны, зэв ыджыд аттьӧ корысьяслы. Татшӧм форум вылад ме медводдзаысь на Кудымкарӧ локті. И синмад мый шыбитчӧ сразу: зэв шоныдик, гажа и мича карыс, и зэв шаньӧсь йӧзыс. Зэв ыджыд аттьӧ, зэв нимкодь. Чайта, мый татшӧм форум вылас и ӧтлаасьӧны йӧзыс, аддзылӧны аслыспӧлӧс олӧмсӧ ӧта-мӧдыслысь. Сійӧ ёна колӧны йӧзыслы, и йӧзыс радейтӧны татшӧм форумъястӧ. Сымдатор ӧта-мӧдкӧд кутӧ, сымдатор ӧта-мӧд дорӧ, кыдзи шуӧны, кыскӧ. Чайта, мый тайӧ соглашениетӧ ми кырымалам да, ещӧ тайӧ кутас ёнджыка миянлы отсавны ӧтлаын паныдасьлыны. Коми культураэз коласын баитӧм аркмӧ и пондӧтчӧ уна площадкаэз вылын. Этнокультурнӧй центрлӧн площадка вылын учёнӧйез пондӧтӧны лекторий: кыв, литература, отир, история и культура темаэз вылӧ докладдэз. Кыв — это медодзася, мый йитӧ миянӧс, коми-пермяккесӧ, коми-зырянаӧс, коми-зюздинцаӧс и коми-язьвинцаӧс. Эм уже букварь, кӧдӧ ӧтлаын коми-пермяккес керисӧ коми-зюздинцакӧт. И вот ме думайта, кӧр ӧтлаын мийӧ керамӧ, петасӧ виль продукттэз. Вот эта форум вылын кӧр ӧтамӧдӧс кывзам, мед босьтам буржыксӧ. И этӧ буржыксӧ потом старайтчам пыртны тӧ быдыс аслас территория вылын. «Син сайын чулалӧм кад» нима научно-популярнӧй лекторий коста учёнӧйез осьтӧны нёль тема. Форумлӧн участниккез кывзӧны лекцияэз коми кыввезлӧн история, коми-пермяккезлӧн генетика и коми кыввезлӧн современнӧй исследованнёэз сьӧрті. Знаменитый Пера-богатырь, он легендарный, но он на самом деле существовал. Он показал одному московскому купчине дорогу, а эта дорога, то, что называется старая московская дорога от Кая, Юксеево, Коса до Соликамска. И по ней потом она сыграла очень большую роль. По ней ещё в конце 16-го, начале 17-го века шли хлебные обозы для покорителей Сибири, и все это проходило вот здесь. Форум пытшкын уджалӧны дискуссионнӧй площадкаэз и куим творческӧй лаборатория. Желающӧйез велӧтӧны коми-пермяцкӧй сьыланкыввез и нельки любуйтчӧны коми-пермяцкӧй кокошниккезӧн да шамшураэзӧн. Значимость сегодняшнего мероприятия велика еще потому, что это разговоры о сохранении языка, это разговоры о сохранении традиционной культуры, которая является нашим, наверное, формулой самоидентичности. Дружеские отношения с Коми Республикой и объединение всех групп Коми — это очень важное событие. И я думаю, что оно повлечет за собой и ряд интересных культурных мероприятий, фестивалей, форумов, лабораторий, может быть, даже молодежных лагерей. И это очень важно, потому что это те, кто идут за нами. Форум пытшкын чулалӧ зэв тӧдчана мероприятие. Коми-Пермяцкӧй округлӧн делоэз сьӧрті министерствоын комиэз крепитӧны йитӧттэз. Участниккез бӧрйӧны национальнӧй кыв зоралӧм, культураэз да межрегиональнӧй сотрудничество сьӧрті юалӧммез. Кырымпасалӧны сотрудничество сьӧрті соглашеннё. Менӧ ӧддьӧн радуйтӧ сія итогыс, кӧда миян лоис, это ми подпишитім, ми кырымпасалім соглашеннё сотрудничество йылісь Коми Республика коласын, точнее, конечно, Коми-Пермяцкӧй округлӧн делоэз сьӧрті министерство коласын и национальнӧй политика министерство Республика Коми коласын. И ме думайта, что миян йитӧттэз лоасӧ одзлань эшӧ крепытжыкӧсь, эшӧ активнӧйжыка ми пондам ёртасьны, и думайта, что это ӧддьӧн бур, сідзкӧ народдэз, ӧтік народ, можно шуны, ми должны лоны ӧтлаын. Мӧдӧдз лун пондӧтчӧ гажӧтчансянь. Гармоннялӧн шы чукӧртӧ гӧссезӧс Кудым-Ошлӧн аллея вылын. Гӧгӧр лоамӧ, шуисӧ комиэз и заводитісӧ ёртасьӧм. Уехавшие коми-пермяки в другие места, это Чайковский. Мы вот там живем, а здесь наша родина. И вот мы собрались там в сообщество коми-пермяцкое. Человек, наверное, 15 нас набирается. Вот девчонки наши. Ну и стараемся как-то поддерживать. Вот сюда приехали на этот форум, посмотрели, интересно. Сидим и думаем, вечером сидим, три мужика, три разных коми-пермяка, думаю, что нам делить-то? Что нам делить-то? Какие могут быть национальные разногласия и все прочее? Один лес, одна тайга, одна земля. Даже край нам отделили отдельный, понимаешь? Живите, радуйтесь. Где-то вот так. Гармоннялӧн гора шы, бытшӧм коми-пермяцкӧй частушкаэз лоисӧ сьӧлӧмви и вежӧртанаӧсь быдӧнныслӧ. Батл вылӧ петісӧ Коми Республикаись и Коми округись коллективвез. По кругу! Каждый должен прийти к своей паре! Аминь лӧсьыд, сэтшӧма кажитчис, ми кӧ сӧмын только кыдз кылім, мый Анатолий Полуянов кутас тайӧ гажсӧ нуӧдны, ми ставсӧ вунӧдім, ставсӧ шыбитім, аминь лӧсьыда котӧртім, потому что тӧрыт ми вӧлім тайӧ этноцентрын, сійӧ петкӧдліс ассьыс коллекция гармошкасӧ, петкӧдліс, кыдзи сійӧ ставсӧ сійӧс лӧсьӧдӧ выль ногӧн, да. И Анатолий сэтшӧма лӧсьыда сьыліс и ворсіс, и сэтшӧма миян кажитчис, прямо любовь с первого взгляда. И ми сэтшӧм прямо радӧсь, мый сыкӧд вот ӧти сцена вылын, вот ӧні татшӧм импровизированнӧй вылас. Вот тадзи йӧктім и сьылім, и сэтшӧм проходкаяс нуӧдім. Обычно ми асьным сэтшӧма вот йӧзсӧ гажӧдам. А ӧні кор асьтӧ гажӧдӧны, аминь сэтшӧм лӧсьыд, сэтшӧм бур. И тӧданныд, мый зэв окота вӧлі сёрнитны коми-пермякъяскӧд, коми, гӧгӧрвоам-ӧ огӧ ёрта-ёртнымӧс. И оказывается, ми збыльысь дзик ӧтик народ. И ми вот прямо без проблем гӧгӧрвоам. И вот ас бӧрся куті вот, коймӧд лун тіян му вылын, да? И ме кӧ ещӧ неуна тіян дорын олышта, ме кута сёрнитны коми-пермяцкӧйӧн. Этнокультурнӧй форум мыччаліс, мый ӧтлаӧтӧ быдкодь регионнэзын олісь коми отирӧс: матісь кыв да культура, ӧтласа история да ӧння кадся моггез. Республика Коми и Коми-Пермяцкӧй округ эшӧ крепытжыка вынсьӧтісӧ ёртасьӧм. Зарниа бан, волькыт пу, гажа сера шӧрттэз да эшӧ уна быдкодь берся китсалӧ отирӧс. Паськыт ярмарка и мастер-классэз осьтісӧ ремесленниккез. Кипода морттэз понда фестиваль лӧсьӧтіс Коми-Пермяцкӧй этнокультурнӧй центр. Кытшӧм удж керитӧ? Кудымкар праздник кежӧ кери, скамеечка вот. Пукам, кутам пукам. Сія миян кабаннэз керӧм, спинкаас ош юррез вот по бокам. Асывнас с утра там пораньше 5 часов чеччи да покрасил. Мыйкӧ вот это осинаяс вӧлі валяйтчӧны, сісь да гыркаӧсь. Меным вунда доскаяс, не пожумоваяс. Коми-Пермяцкӧй округлӧн столицаӧ кужись киа морттэзлӧн фестиваль вылӧ ремесленниккез локтісӧ уна территорияэз вылісь. Афанасьевскӧй районісь мастерица велӧтіс серӧтны матрёшкаэз и висьтасис, кыдз аркмис коми-зюздинцлӧн рӧдвуж. В нашей деревне создан центр коми-пермяцкой культуры. У нас живут пермяки. Просто мы уже забываем этот язык. Поэтому мы всегда участвуем в таких мероприятиях, приезжаем своим большим коллективом. Я не занимаюсь профессионально, я работаю в детском саду. И поэтому, в общем, такая необходимость возникла. Детский сад работает именно по ознакомлению детей с коми-пермяцкой культурой, именно зюздинских пермяков. Ну и возникла такая необходимость, во-первых, воссоздать костюм. А как показать детям? Лучше всего, мне кажется, показать именно в игровой форме. Поэтому я стала расписывать матрёшек, именно одевая их в коми-пермяцкий костюм. Основательницей нашего края была Зюздя. Зюздя богатырша. Сильная, красивая женщина. Руководила своим родом, но была бездетна. Это своё горе она, естественно, выносила на Каму. Приходила к Каме, жаловалась Каме. И однажды встретила Йена, бога, который посоветовал ей пить травы. И он их дал. И через некоторое время Зюздя поняла, что она беременна. Пришла снова на Каму, снова, теперь уже с радостью. Решила погадать. Схвачу елушки, будет дочь. Схвачу пихтушку, будет сын. Но так как руки у Зюзди очень большие, ведь она богатырша, она схватила сразу семь елушек. Ну кто же верит гаданиям? Но через положенное время Зюзди родила семь богатырей. И снова у Зюзди горе, и снова идёт она на Каму. И просит Йена: «Что ж ты дал мне сыновей, а как смогу я их прокормить?» И Йен помог её горю. Он дал ей семь грудей, чтобы она смогла выкормить своих сыновей. Вот отсюда пошёл род зюздинских пермяков. Мы проводим традиционный фестиваль, кӧда шусьӧ «Город мастеров». Ачыс фестивальыс ӧддьӧн ыджыт: тӧн вӧвис образовательный блок, творческая лаборатория тӧн вӧвис, миян тӧн муніс конкурс «Кипода морт». 11 человек участниккес вӧлісӧ. Талун миян ярмарка-продажа, мастер-классы, соответственно, на Дне города. Быдӧнныс мастеррес петісӧ с удовольствием. Мыччалам, мый нія керисӧ за последние годы. Мастер-класс как бы работа такая, так скажем, на людей, на тех, кто желает праздник почувствовать. Поэтому это свистульки такие. Делаются очень быстро, доступно. Дети 7 лет сегодня сделали свистульки. Это для детей развитие лёгких, то есть выдохнуть надо, чтобы это засвистело. Кипода морттэз велӧтісӧ и велӧтчисӧ ӧтамӧдсянь. Фестиваль вылын туйис пантавны сёйись чачаэз да бекӧр-пань, серӧтӧм пу да пуись быдкодь бытшӧмторрез. Кушаккез, кыйӧм половиккез, серӧтӧм дӧра, вурӧм аканнез, быдкодь технологияэзӧн гӧрдззӧмторрез. Ылісь гӧссез сьӧраныс вайисӧ ассиныс национальнӧй изделиеэз. Мы приехали с Республики Коми. Показываю мастер-класс из соснового корня, делаю небольшую тарелочку. Вот привезли здесь тоже вот показать вот можно. Это наши традиционные изделия. Вот такие вот большие как бы вот тарелки. Единственное, что вот добывать корень очень сложно. Вот из тонкого корня его несложно плести. А вот то, что вот уже потолще корень, там уже, да, там посложнее, там сильнее нужно будет и затянуть. Уджалам ми кыкнанным Дом народного творчестваын, велӧдам челядьӧс и верстьӧ йӧзӧс киподтуй уджӧ, сьылам, йӧктам. Челядьыс да верстьӧ йӧзыс миян унаӧн, уна пӧлӧс удж кужӧны вӧчны, кысьӧны, шӧртӧн уджалӧны. Ми и вӧньяс кывам, и джодждӧраяс кывам, чачаяс вӧчам. Мастер-классӧ вот ме петкӧдла заправка один к одному, миян тані ставыс два к одному, а тая вот неуна торъялӧ, мӧд пӧлӧс, медым мӧд пӧлӧс тор татчӧ петкӧдлыны. А Наталья Васильевна миян петкӧдлӧ, пожӧм вужйысь дзоляник тасьті вӧчӧ. Фестивальыс зэв гажа, ми ӧта-мӧднымӧс гӧгӧрвоам, ми сылы зэв рад, ми вермам ӧти кывйӧн сёрнитны, зэв ёна виччысим та фестивальсӧ, зэв окотапырысь локтім, зэв гажа, зэв шань йӧзыс и быттьӧн гортын. Тая Кӧрткерӧс районса костюм национальнӧй. Вот ми сійӧс петкӧдлам, кутшӧм ми ассьыным весиг сьыланкывъяс вайим татчӧ. А нывъяс вайисны кипомся удж, сэні джодждӧраяс, вӧньяс, быдсяма туисъяс. Вот позьӧ ветлыны, позьӧ ньӧбны, зэв качественнӧя, бур киӧн ставыс вӧчӧма. Сьылам и йӧктам, и миян зэв лӧсьыд котыр. Сэні быд организацияысь, кодкӧ больничаын уджалӧ, кодкӧ спортын, кодкӧ школаын, кодкӧ кысьӧ, йӧктӧ, вот, и ставыс кутшӧмкӧ руководитель быттьӧкӧ, и ас бӧрсяыс ещӧ на йӧзсӧ кыскӧ. А медся сэтшӧм, коді миянӧс котыртӧ, коді миянӧс ас бӧрсяыс флагман моз нуӧдӧ, сійӧ миян Анна Николаевна Сурнина. Сійӧ ставсӧ кужӧ, быдсяма кипомся удж велӧдӧ вӧчны, и сьывны, йӧктыны. Сійӧ сэтчӧдз миян сиктас лэптіс коми культурасӧ ставсӧ, вот, кипомся уджсӧ и сьывны, йӧктыны велӧдіс, мый миян не просто дом культуры сиктас, а дом народного творчества. «Город мастеров» нима фестиваль пытшкын чулаліс «Кипода морт» нима вермасьӧм. 4 час участниккез мастеритісӧ быдкодь басӧк козиннэз, вермиссез петісӧ куим номинацияын. Медбур удж донтісӧ гран-приӧн. Сідз кыдз вӧліс разные номинации, то каждая номинация эм победитель. Например, победитель, работа по дереву номинация шусьӧ, кӧда уджалӧны с деревом. Сэтӧн вӧліс победительӧн Шипицын Александр Федорович Кукушкаись. Ну и Василий Михайлович Войлоков, кӧда Кекурись, миян Кудымкарскӧй районісь. Сія тоже керис ӧддьӧн оригинальнӧй работа. И, в принципе, сылӧн призыс за оригинальность. Тоже эм приз. Потом среди ткачей миян победительӧн вӧліс Андреева Мария Николаевна Кочёваись, сія керис пояс, сэтшӧм обережный, с рисунком. Победительӧн по работе с берестой вӧліс нывочка, кӧда вовлӧ миян дынӧ занимайтчыны этнокультурнӧй центрас по бересте, Ирина Епанова. Сія вӧліс победительӧн. А гран-приыс конкурсас завоевала Сестерова Елена Алексеевна, роспись по дереву. Известный мастер Кудымкарас, педагог детско-юношеского центра «Радуга». Матісь регионнэзісь кипода морттэзӧс вились чукӧртіс ӧтік площадка. Декоративно-прикладнӧй и народнӧй искусстволісь медбур традицияэз тыра мераӧн позис куравны татӧн.